Right! Number one guard, to your duty! Action! Roger that. Drinking. Number two guard, to your duty! Action! Number three guard, to your duty! Action! Number four guard, to your duty! Action! Drum major! Sir! Carry on! Fast, lads!